Atan berzidan, ad yemmet akken berzidan, d aya. Mass Ferḥat, temmeslayeḍ-iyi-d ɣef ikabaren n tsertit i iǧehden di tamaṭ-agi n Leqbayel. Llan ahat sin, tellam kunwi. Iwacu akka ur tettɛaraḍem ara i wakken ad temsefhamem? Mi nettwali ɣer si ar da, llant kra n temsal f wayef tettemsefhamem, ur tɛerḍem ara ad temsefhamem dɣa ɣef temsalt-agi n tmurt n Leqbayel, amek ilaq ad tt-id-tuɣal s telwit, ad tt-id-yuɣal unegmu? Nekkini ad d-greɣ tiɣri ama i le FFS, ama i le RCD. Nekkni i ɣ-izedɣen d tagmat. Newjed i wakken ad nqeṣṣer yid-sen. Axi, ma d agella ur neddukkel ara, meqqar ur nettemyewwat ara gar-aneɣ. Ad nettemqadar. D leqder ad yili, mbiɣir ma d agella nettemyewwat, am akken i d-illa deg wayeg iɛeddan. Tagmat tugar amennuɣ. S tegmat i s ara d-yili umsefham, wala s udebbuz. Timecki yella udebbuz, yettɣab umsefham. Ur teɛriḍ ara keččini s timmad-ik i wakken ad tmeslayeḍ deg ukabaren-agi, ad temlilem gar-awen? Greɣ-d tiɣratin acḥal d tikkelt, ur iyi-d-slin ara. Bɣiɣ ad kecmeɣ ciṭuḥ di lɛeqliya-nsen. Acimi yugin? Axaṭer qqaren-as waginikat le MAK, c'est un mouvement régionaliste, nutni c'est des partis nationaux, xas ma d Leqbayel kan i yellan daxel-nsen. Ugaden, kukran ahat, ma d agella mcawaren d le MAK, ad sen-inin belli ttɛawanen un mouvement séparatiste am akken i ɣ-semman. Ɣas ma d agella d timanit i nessutur, mačči d azarug neɣ l'indépendance, akken i teqqarem akken. D timanit kan. Ulac tamurt teɣḍel timanit, ḥala tamurt i d-terfed. Mass Ferḥat, tessawaleḍ ɣer timanit n tmurt n Leqbayel, i wacu ur tettekkim ara di tefranin n tamiwin, les élections locales, i wakken ahat ad tawim kra n tɣiwanin neɣ tamiwin n tmurt n Leqbayel, u ad tent-tseddum? Ala. Ad k-d-iniɣ ayɣer. Nekkni mačči d wid yekkaten ad kemmlen di lḥukuma n Lezzayer. Axaṭer les mairies neɣ les wilayas, d les institutions n lḥukuma. D tirkabin neɣ d tiɣemmar n lḥukuma n Lezzayer. Ma d agella nselḥa-s nekkni, d tazmert i d-nerna i udabu-agi d lḥukm-agi-nni. U nekkni nebɣa, u lḥukm-agi-nni kan d win yerẓan tamurt n Leqbayel. Nekkni nebɣa ad nerfed tamurt n Leqbayel, u yerna ma nruḥ ar le vote, am akken d aɛebbuḍ i ɣ-yewwin, mačči d timanit i ɣ-yewwin. Nekkni d wid yettnadin ɣef nnif, yettnadin ɣef tezdeg, mačči d wid ara iruḥen ad ten-isexf uɛebbuḍ. Mass Ferḥat, ad d-uɣaleɣ kan ɣer tegnit n teɣlist, imi tamurt n Leqbayel ur tgerrez ara maḍi deg-s tegnit n teɣlist. Ya acu ɣer ɣur-k keččini i d ssebba n wannect-agi? D adabu i yellan deffir, akken qqaren kra, terwaḥ n iǧadermiyen? D acu d ssebba imi ass-agi taɣlist ur tgerrez ara tamurt n Leqbayel, tesruḥ taɣlist i tella tesɛa zik-nni? Taɣlist ur d-tettuɣal ara tamurt n Leqbayel alamma tamurt n Leqbayel tesɛa timanit-is. Skud ur tesɛi ara la police-ines, skud ur tesɛi ara l'administration-ines, ur d-yettili ara la sécurité, ur tettili ara teɣlist dihinna. Donc, kullec yudi ɣer timanit i wakken aɣref aqbayli ad izdi lqedd-is yis. Lakul ad tbedd, tadamsa ad tleḥḥu. Ass-agi-nni ma tebɣiḍ ad txedmeḍ kra n lḥaǧa, tlaq l'autorisation n lḥukm n Lezzayer. Azekka mbiɣir l'autorisation, nekkni ara tt-ixedmen s lbudji-nneɣ, s wayen i nezmer. U tamurt n Leqbayel tesɛa les atouts, tesɛa tarwa-s. Tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen d tlawin ifehmen, u d wid ara tt-iselḥun akken ilaq. Seg ara tesɛu tmurt n Leqbayel timanit-is, yal tamnaḍt n tmurt n Lezzayer imir ad tebɣu ad tɛaned, axaṭer ad tẓer belli timanit tewwi-d lxir i yiwet n temnaḍt, ad bɣun akk imir-nna ad sɛun timanit, u ad s-nɛiwed lebni i Lezzayer ɣef lsas, s wudem agdudan, s wudem n tugdut, mačči s wudem n tqacuct ara d-yerẓen ayen yellan akk ddaw-as, ara d-iberken ɣef ayen yellan ddaw-as. Aseqsi-inu aneggaru a Mass Ferḥat icudd ɣer wawal-agi n timanit, imi ahat ad d-yas wass anda ad nuɣal ɣer temsalt-agi di tedwilin i d-itteddun, maca iwacu textarem i wakken ad tesxedmem awal-agi, ahat ur nefhim ara aṭas, ahat iqesḥen cwiṭ, l'autonomie, timanit, iwacu ur tesxedmem ara ahat la décentralisation, la régionalisation, akken ama d Leqbayel yugaden ur nefhim ara ad tekkin s waṭas yid-wen, ama d adabu daɣen, ahat ad yeqbel awal nniḍen xir n wawal-agi n timanit? Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, d'abord, di tazwara ɣef timanit-agi, waqila d keččini ussan-agi, nekk ad tenniḍ-as i yiwen, d kečč i d amezwaru i d-ibdan ɣef timanit. Ma yella win d-ibdan ɣef timanit, yessufeɣ-d kra ujernan-nneɣ uqbel, neɣ yenna-t-id di rradyu, ad ɣ-d-yini anwa ass, ahat ad as-nexdem taqerɛabt. Tayeḍ, ayen yeɛnan timanit akked la décentralisation et la régionalisation. Wigi ikat, alammi d asmi d-nemmeslay ɣef timanit, i yal yiwen yewwi-d d acu, amek i as-isemma. Semmit-as régionalisation, décentralisation, mi tamurt n Leqbayel teḥwaǧ ad terfed iman-is. Nekni ur nettbeddil ara isem. Mačči d tiqecmaɛt, mačči d akellex ɣer i d-nusa. Nusa-d ɣer timanit, u ad tt-nebnu wakken ilaq. I yelhan d ayen ara nger daxel n timanit, neɣ daxel la régionalisation, neɣ daxel la décentralisation, mačči d isem s yiman-is. Nekni d wid yeqqaren belli s yiman-is nebɣa ad tili am wakken Lezzayer d taddart-nneɣ, tamurt n Leqbayel d axxam. Iṭij yewweḍ ɣer unnar, axxam yeččur d tili. Deg ufrag ibedd-d uɛeṭṭar, yessutur tin n Ṛebbi. Deg yelli-s ad yeḥḍer, yeggugem deg wayen yettwali. Tumlilt tettak-d tafat s tecraḍ ad turqem ideknan. Tameṭṭut tessenduy taxsayt, yelli-s tcennef llufan. Aqcic deg wadda tḍerɣeḍ, la yessisinin iɣman. Mi gwala kra n bučamar, yugi-d isawel i yemma-s. Am win ara ɛeṭṭaren, d medda ur nnawi-as. Mi yewweḍ ɣer zdat-s, yebra uren gar ifassen-is. Allen-is uɣent am tmes, mi twala lḥerz tamgerḍ-is. Ur yuḥtam, ur yettubeqqes. Lḥerz-nni yeqqel-d ɣer yiri-s. Ɛeṭṭar amcum yerwel, ɣer deffir-is yura-d awal. Aqcic aɛekkam yuzzal, ad t-iḍfer am uderɣal. Ihi nekk mi d-iniɣ, ad nɛeddi kan ad t-nneɣ.